Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Iha momentu ida-ne'e, ita hakarak reflete hamutuk leitura sagrada sira ne'ebé mak ita sei rona iha misa dominikál domingu ba dala 25, dia 22 de setembro, tinan 2019. Iha leitura tolu ne'e fó mai ita hanoin importante tolu. Hanoin ida uluk ne'e, atu ita, iha ita-nia moris, labele buka atu instrumentaliza malu, labele atu marjinaliza malu. Ita husu grasa atu tentasaun ida atu marjinaliza malu, ka instrumentaliza malu, labele akontese iha ita-nia moris. Liuliu hanesan ema timoroan, no hanesan ema sarani be fiar iha Jesus. Tuirmai segundu pontu, hanorin ita atu ita ema, iha ita-nia moris buka atu sai kanál da grasa ba malu, sai fasilitadór da grasa ba malu, la'ós sai kontroladór da grasa. Wainhira ita sai kanál da grasa, fasilitadór da grasa, ita lori dimensaun katak salvasaun ne'e universál ba ema hotu-hotu. Terseiru pontu, bolu ita atu hanoin fila fali, oinsá atu ita konsentra ba Na'i Maromak ida ne'ebé mak fó nafatin mai ita grasa moris ne'e nian. Atu ita ne'e sai ema grasa, ita lori grasa, ita haklaken grasa. Buka hela de'it atu iha kontaktu pesoál ho Na'i Maromak. Terseiru pontu ne'e mós ko'alia kona-ba asuntu importante ida katak ita ema, hanesan ema, tenke moris ho prinsípiu ida. Iha ezersísiu espirituál Santu Inácio de Loyola nian, ko'alia kona-ba principio et fundamento. Katak ita tenke iha prinsípiu no fundamentu iha moris. Ne'e ha'u refere ba ezersísiu espirituál Santu Inácio de Loyola nian, númeru 23. Tuirmai ita haree pontu tolu ne'e ida por ida. Primeiru pontu. Ita buka atu sai ema ne'ebé mak labele instrumentaliza ema seluk, labele marjinaliza ema seluk. Iha ita-nia moris hanesan ema sarani, ita tenke sai alter Kristu ida. Sai Kristu seluk ida ba ema seluk. Sé mak iha ita-nia família sei marjinalizadu hela. Sé mak iha ita-nia sosiedade instrumentalizadu hela. Sé mak estudante sira ne'ebé mak ita sente katak sira ne'e marjinalizadu. Marjinalizadu por kauza de la iha esperiénsias, la iha potensialidade, la iha kapasidade, la iha skill. Ema hirak ne'e faz parte de ema sira ne'ebé mak bele dehan marjinalizadu hela. Sira marjinalizadu hela fasilmente atu ser uzadu, atu instrumentalizadu husi ema seluk. Entaun ita buka iha ita-nia moris atu ita labele instrumentaliza ema, labele marjinalizadu ema. Lori ema hotu-hotu sai husi sira-nia situasaun difisil atu hetan naroman, atu sente mós roman ne'ebé mak ita sente. Ho Indonézia nia lian dehan katak, dalam hidup jangan berbahagia di atas penderitaan orang lain. Maibé oinsá mak ita iha concern, kepedulian ida ba sira ne'ebé mak terus, sira ne'ebé mak marjinalizadu, ho situasaun saida-saida de'it, iha kondisaun saida-saida de'it, ho razaun saida-saida de'it. Segundu pontu, ita husu duni nune'e, grasa ida be ita hakarak hadi'a moris ne'e, ha'u no ita hotu. Sé-sé de'it, husi riku to'o kiak, husi matenek to'o beik, atu sai fasilitadór da grasa, sai kanál da grasa, lori grasa ne'e ba ema seluk, grasa matenek nian, grasa ne'ebé mak fó mai ita iha kapasidade atu rona, atu habesik, atu fó konsellu, atu hanorin, atu fó testemuña, atu hananu, atu halo saida-saida de'it mak di'ak iha ita-nia moris, ne'e grasa ida. Ha'u kanaliza grasa moris nian ba ema. Ha'u lori grasa ne'e ba ema. Ha'u sai ema grasa. Ema seluk mós sai grasa. Ha'u haree vida ho matan grasa nian. Atu nune'e, salvasaun universál ne'e la'ós ba ha'u ida be fiar Maromak ne'e de'it. Maibé mós ema ne'ebé mak la fiar Maromak, oinsá ha'u kanaliza grasa ne'e ba nia. Ema ne'ebé mak hadook an tiha ona husi Maromak, hadook an tiha ona husi kreda, oinsá ha'u kanaliza grasa ne'e ba nia, ha'u fasilita grasa ne'e ba nia. Ita servisu iha kantor, ita servisu iha eskola, ita servisu iha ministériu sira, ita servisu saida-saida de'it. Ita atende ema ne'e katak sá, ita atu fasilita ema nia moris ne'e fásil liután. Labele trava, labele hanehan ema seluk iha ita-nia servisu sira. Sai grasa, sai grasa, sai kanál da grasa, sai fasilitadór da grasa, la'ós kontroladór da grasa. I tuirmai terseiru pontu, Evanjellu, Na'i Jesus konvida ita atu konsentra fila fali ba ita-nia prinsípiu no fundamentu moris ne'e nian. Katak ita-nia moris iha mundu ida-ne'e atu hana'i, hahi'i, hawelok de'it Na'i Maromak nia naran. Buat sasán sira be Na'i Maromak halo mai ita, buat sasán sira be ita iha, buat sasán sira be ita simu, buat sasán sira be ita uza iha rai ne'e leten ne'e, atu lori ita, basically tanba ita-nia finalidade ida ita Maromak halo ita ne'e. Hana'i, hahi'i, hadomi Na'i Maromak, boot liu sasán hotu-hotu. Sasán sira ita uza ne'e, sasán sira ita iha ne'e, matéria sira ne'e, hametin fali ita, ou ita habelit an fali ba sasán sira ne'e, la husik ita atu la'o to'o finalidade Na'i Maromak halo ita, entaun ita tenke husik an. Labele habelit an ba saida-saida de'it iha moris ne'e. Pozisaun, sasán, fama, matenek. Se ita habelit an ba buat sira ne'e, la lori ita ba finalidade. Tanba sá mak Maromak halo ita, ita tenke husik ita-nia an. Maromak halo ita atu hatene, hana'i, hahi'i, hawelok, adora Na'i Maromak iha ita-nia moris. Liuhusi sai kanál da grasa. Liuhusi sai fasilitadór da grasa. Liuhusi kapasidade atu labele marjinaliza ema seluk, atu labele instrumentaliza ema seluk. Ita husu grasa ida-ne'e. Atu ita hotu-hotu, hanesan Santu Padre konvida ita, ita hean ita-nia ró, la'o liu ba kle'an liután, i labele husik ema ida monu sai husi ró salvasaun ne'e. Atu hotu-hotu hatene ninia prinsípiu no fundamentu, atu hotu-hotu iha ikus mai hetan salvasaun universál. Ita husu grasa ne'e iha ita-nia moris. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.